Ña, punda shukta atun lumu nishka tiyagan, atun lumu. Chi atun lumu nishkaga kay sapiapi kaymanda chaypi aparikman, kaymanda chay, pero kay tupu bullusta aparikman chi, chi atun lumu nishka. Chimanda shuk tiyan mika mama, chiwas chasna puralla aparikman, atun kasna tukugan pay pukusha kay tupu. Chimanda shuk tiyan muñeca lumu, chiga mana yapa anchutaga aparishan, ña kasnalla aparikman ichillalla, chi kasna kurullalla, muñeca lumu chiga. Shuk tiyan colordina, colordina lumu paywa shuti. Chimanda shuk tiyan awka lumu. Chi awka lumuga awaglla rukuta wiñashaka rama, rama, rama tukukman chiga. Ayagman, ayagman uku mikuna chiga, chi mashti lumuga, chi awka lumuga. Chimanda shuk tiyan mashti shiyu lumu. Pay shutiga shiyu lumu, chiga kasna ruyaglla pangayuk lumuwaman. Shiyu lumu. Chigunallatami paywa shutigunata yachani ñukawas. Chiga paynaga shuk lumu chikan, shuk lumu chikan, shuk lumu chikan, shuk lumu chikan charingawna. Tarpupiga. Maykan lumu das pukun ña, maykan, shuka chi, shuka wayralla mikuna, shuka rukuyashkay mikuna, chasna manguna chigunaga, lumuga chasna distinto lumu tiyan, mana chi puralla pukuk lumu mana tiyan. Shuka 3 watay ña kikin kasnaga tukunga. 3 watashkay. Llulluyga ña angu muyulla argutan kanga, aysangi shuk watallayga angu muyulla arguta. Tsitsi chiga, chimi 3 watayta duranga chi atun lumu nishka. Y chi chagra Mika mamawas. Chagra mamauna maymanda apanauka tukuy chi sami lumu? Chiguna, paynaga kuna chagrata, kasna chagrasha ña payna antigua rukuguna sakishka chi lumuga. Chasna asha payna chagrashaga ña, chi tukuy tarpunaun, shuka llulluy mikuna, shuka rukuy upina, chi rukuy upinataga chitaga allmashalla sakiganguna, mana pilasha, chi llulluy mikunata chita pilaganaun. Y kuna tukuy chi sami tiyan o chingarishka? Tiyan, charinaun. Charinaun, chi partima shukman, shuk, kayna tijeras anga chupa lumu nishka chi. Kasna pukaglla makillata ramallami pukan, mashti ruyaga ruyaglla tulluwan, chasna chi ima gusto aparik charan chiwa. Chas pukushkay mikunaman gusto aparinga, kay, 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 kay aparinga. Chasna chigunallatami riksigani ñukas.